Na pingina, na kapingatu na luri mapairungu mapanuangu. Na hurat Dedi na kaudu 45, na mata 1 lundu na mata 15. Na pamanginjiru nda jeduyaka la mata 4, na mawana, nda harung kiau. Angu buhangu la tamuna i Miri Karitu. Hina maka paliha wikina na banjar la Indonesia. Welingu la tau bara manula. Jeduyaka ba ninja la yeti hakawalang la puha haung. Ba da pahama la ngaru, ba da pamiara la lima, ba da paranjang wa pajaha la kalibatda la Indonesia. Angu buhangu la tamuna i Miri Karitu. Kajiapa kai ba marangga hau bilik hau bilikuya. Ka na pahili tu kai na hilu. Na pahili tu kai na kalaratu. Na pahili tu kai na parahaya. Nda jaka ndia ninja la yeti hakawalangu, la ngaru mapahama, la lima mapamiara na banjar la Indonesia, na mbotu na kahaungna, ba na mbuhangu la paliha wikina, la panjadi banjar la Indonesia. Angu buhangu la tamuna i Miri Karitu. Yuhupu na pagowangu wikina, ba iaya na mapalikurung. Kajiapa kai, ka na hunggu ya na pamalila wangu, rukuna na pandoida da angu dedina. I Yuhupu, padaingu mana, ba na pagowangu wikina, tau ba na milanja iti. Kajiapa kai Yuhupu, ba ninya la hawina handuka ba na palimbanya na katiu na hambati na papadana, rukuna na palakuda da angu dedina, na mahalawalang. Ba tuna kai. Da na tu aya la yeti una karangu la ligara harapuna. Rukuna na mapuri, na mapaita. Na mambana, na mambaraku. Na mangandia la papa umbing wang. Angu buhangu la tamuna i Miri Karitu. Nduma na Yuhupu. Da palakuda da mahalawalangu da angu dedina. Beri hau tanda mapajangakuya. Nduma la palanyaku wana na luri na kalendi na ana na Yakubu. Rukuna, pairungna na pawaina Yuhupu. Hi na wandi kungu ba na pani hi wana. Ambi panduka duha de yetimi, dangu ambi piaka mbukahala iara rukuna, ba i dangganga la Yuhu. Ba tuna, ndumangu la patanara ya na lurimi. I Allah hi na paliawaka la pamangilu nganyimi. Hama tuna na wana la mata 5. Angu buhangu la tamuna i Miri Karitu. Wa umba eti rikimata, ba da kadika angu lunggu, ba da hawiti angu baba, ba da paluanda kuku lima, ba da pahari tanda wihi. Yaduyaka hi wana la nda harupatu, nda harungu kiau. Angu buhangu la tamuna i Miri Karitu. Na rihi pawili nyapa na nduma wikina, tuna numbu la kalibaruna, yaduyaka, na maparuhaya na kahaunda ba ta panuangu pakalimbi. Na mapadeningu, yaduyaka ba ni manunda la kahau, ba ta mbuala mapambulu, ba ta lipitu pakahamu, dangu ba mariangga ninda, ba ta luri pandulangu. Na kapingatu na duta, ba ta paangu dedi, ba ta paketa daihi, ba ta panua wairiang. Malawa, ka ninda la da luluri ba yeti rikimata, ba ta ngguangga, ba ta mbabunya, ba ta liha wikinda hilupa, na pieku hamu na matumbu la pinu tana yana. Amin. Mala ndo tahamayau. Do Allah Ama ma mahupu mambiha mamangunju. Mupanau papiaka ruka ma Miri. Ka matebi marakuya na luri yana, ka peku kapingatu ma, ba mapaangu dedingu, langgi biaya ba ninggama. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.